Sedómɔgbɛ sín gɔnu ɔ́ jí. É ná cɛ́ nú mi, mi kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó, bó kúdó mɛkpládó kpódó yɛ̌yi kpó. Ényí ɖɔ tó ɖó mǐ wɛ mi ɖe ɖo Telegram alǒ WhatsApp jí hǔn, mi bo kúdó tóɖómɛ. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́hu Hunsa, bɔ ɖi lě e mi ko tunwun gbɔn ɔ́, xwesú ɔ́ xwelínɔ gɔn dǒ ǎ. Un dó gbe we, mɛɖaxó, avɔ atɔn nyí mì ɖo hwi wɛ ɖo mɔ̌ jí dɔ̌n. Lobo ɖo fɛn xwedó lɛ̌ mɛ, bɔ mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ kpódó tóɖómɛtɔ́ lɛ́ɛ kpódó ɖo gbe ce se wɛ kpódó yɛ̌yi kpó. Un ka ɖɔ gbe ce fí din ɔ́, gbe mǐtɔn wɛ nɔ ɖɔ, ɖó égbé din ɔ́, nǔ ɔ́, é lílɛ́ kpɛɖé bɔ mǐ mɛ we wɛ ɖo agba ɔ́ sá fí. Mɛɖaxó Ajavǔn. Ɛɛn, nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Mawule Ajavǔn ɖě mi ko tunwun gbɔn é, mɛsɛntɔ́ mitɔn. É ná cɛ́ nú mi káká. É nyɔ́, mɛɖaxó Ajavǔn, é ná cɛ́ nú hwi lɔmɔ̌ ɖó a nɔ gɔn nǔwiwa lěhunkɔtɔn sín domɛ gbeɖé ǎ. Mǐ ná ɖó nukɔn yi bó ná ɖɔ lé lě e mɛɖaxó Ajavǔn ɖɔ xó wá yi alǒ wa azɔ̌ wá yi azǎn nabí ɖé ɔ́, é ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé lě e ná jɛ gǔdo é, émítɔn ná kɛ nu dó wɛn e mǐ ná ɖɔ Wɛn Ɖagbe ɔ́ ǎ, é ɖɔ é ná kɛ nu dó nǔ e nyí sinkɔn bɔ Mawu ɖésúnɔ ba nú gbɛtɔ́ sín fluká mɛ e é jɛ ɖo hwɛhuhu sín ali nu ɔ́, é ná kɛ nu d'é wú d'é jí. Hǔn é kɔn wɛ mǐ wá, bɔ ée vinɔ nu wɛ vi nɔ nyɔ́ gbe ɖe ɔ́, mǐ ná kan nǔ byɔ́ Mawuxówéma ɔ́ ɖésú, bɔ xó e ɖo hɛn énɛ́ mɛ ɔ́, é ná jɛ wú lobo jɛ tíntínmɛ jí, bɔ mɛɖaxó Mawule wɛ ná gɔ́ alɔ nú mì. Énɛ́, Mawuxówéma ɔ́, é mɛ wɛ mǐ ná kpɔ́n. Mɛsɛ́dó Pɔ́lu, é wɛ wlán wěma ɖé sɛ́ dó Kɔrɛ́ntinu lɛ́ɛ. Wěma nukɔntɔn e é wlán é, ta tɔn 15, xixamɛ tɔn nukɔntɔn hɛn yi 6, é wɛ mǐ ná xa bó ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ ɔ́ mɛ. Lo ɔ́, mǐ ka ná fɔ we nukɔntɔn lɛ́ɛ, nukɔntɔn ɔ́ kpó wegɔ́ ɔ́ kpó, mi bo ɖótó. Nɔví ce lɛ́ɛ mi, din ɔ́, un jló ná flín Wɛn Ɖagbe ɔ́ mi. Wɛn Ɖagbe e un jlá mi, bɔ mi yí, lobɔ nǔɖiɖi mitɔn mi tɛ́ d'é wú syɛ́nsyɛ́n é. É jí wɛ Mawu hwlɛ́n mi gán gbɔn. Ényí mi hɛn dó ayi mɛ lě e un kplɔ́n mi gbɔn ɔ́ nɛ́. É má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, nǔ e mi ɖi ɔ́ ná nyí nǔ yǎyá. É ná cɛ́ nú we, mɛɖaxó Mawule. Bɔ ényí ɖɔ mǐ xa fínɛ́ din ɔ́, mǐ ɖótó fínɛ́ ganjí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé mɛsɛ́dó ɔ́, é ɖɔ xó ɖokpó ɖo fínɛ́, bɔ xó ɖo tají, xókwín ɖokpó wɛ, bɔ xókwín énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ kpowun ɔ́, xógó ɖokpó wɛ lɔ. É wɛ nyí ɔ́, Wɛn Ɖagbe ɔ́. É bló ɖɔ é ko ɖɔ Wɛn Ɖagbe ɖé xó nú yě ɖ'ayǐ. É ɖɔ un flín mi. È ma ko ɖɔ xó ɖě nú mɛɖé ǎ ɔ́, è nɔ ɖɔ émí flín xó ɔ́ wɛ a? Éeǒ! Nǔ e é ko ɖɔ nú yě ɖ'ayǐ é ɔ́, é wɛ é flín yě. É ɖɔ Wɛn Ɖagbe ɔ́ wɛ un flín mi. Wɛn Ɖagbe ɖětɛ́ ka wɛ? Ée mi yí, lobo tɛ́ d'é wú gbanwungbanwun é. Ɖěe è ka kplɔ́n mì gbɔn ɔ́, é wɛ un kplɔ́n mi gbɔn. Bɔ ényí ɖɔ mi yí bó tɛ́ d'é wú gbanwungbanwun ɔ́, énɛ́ ɔ́, é hwlɛ́n mi gán. Amɔ̌, ényí ɖɔ lé nǔ vo wú wɛ mi tɛ́ dó ɔ́, hǔn sin kɔn dó ahanzɛ́n mɛ nɛ́. É ka ko jɛ ahan nyí jí káká tɔn jɛ din ǎ. Hǔn Wɛn Ɖagbe ɔ́, nǔɖé wɛ nyí bó ɖo tají. É ɖɔ lě e è kplɔ́n mì gbɔn ɔ́, é wɛ un kplɔ́n mi gbɔn. Nǔ e è kplɔ́n mì ɔ́, é wɛ un kplɔ́n mi. Mi mɔ ǎ cé? Hǔn mǐ ná ɖó nukɔn yi, có mǐ ka ná ɖó nukɔn yi ɔ́, mǐ ná vɛ mi ɖɔ lé ényí ɖɔ lé mi ma ko ɖo mǐ kplá dó wɛ ǎ ɔ́, mi kɛnklɛ́n bó bló gbɔn mɔ̌, ɖó nǔwiwa mǐtɔn ɔ́, ɖo YouTube jí wɛ a, ɖo Facebook jí wɛ a, ényí ɖɔ lé mi ɖo yɛ ɔ́ kpɔ́n wɛ din ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ do fínɛ́ ɔ́, alɔ ɖé ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ zín nǔ d'é jí lě ɔ́, ɖo Facebook jí ɔ́, é nɔ húzú jɛ, é nɔ ɖyɔ́ sinmɛ, bó nɔ cí kole ɖɔhun, bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ zín alɔ d'é jí ɖo fínɛ́ kléwún. Bɔ a ka lɛ́ vɔ́ yi YouTube jí dɔ̌n ɔ́, è nɔ mɔ vɔvɔ ɖé ɖo fínɛ́ bɔ è hɛn ɔ́, è nɔ zín alɔ dó jǐ tɔn, bɔ gan kókó ɖé lɛ́ ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ zín alɔ dó jǐ tɔn fínɛ́. Nú mi ko zín alɔ dó jǐ tɔn kpowun ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ lɛ́ wá bló nǔ ɖěvo ɔ́, mi ná nɔ mɔ jɛ nukɔn nú mɛ bǐ xwíí. Mi mɔ ǎ cé? É ka nǔ ɖu wɛ bónú ɖɔ lé nǔ ɔ́, é víví ɔ́, nɛ̌ ka nɔ bló gbɔn? È nɔ ɖɔ nú mɛ e ɖo kpá mɛtɔn ɖɔ ní wá bó mǐ ɖu kpɛɖé. Mi kɛnklɛ́n bó má nǔ élɔ́ nú mɛ e lɛ́lɛ̌ dó mi lɛ́ɛ. Hǔn mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɛnɛgɔ́ ɔ́ kpó wɛ mǐ ná xa din. Nǔ e è kplɔ́n mì ɔ́ wɛ un kplɔ́n mi. Nǔkplɔ́nmɛ e ɖo tají hú ɖě lɛ́ɛ é, é wɛ nyí ɖɔ Klísu kú ɖó hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ tamɛ lě e Mawuxó ɔ́ ko ɖɔ gbɔn é. È ɖi i, bɔ azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, è fɔ́n ɛ sín kú lě e Mawuxówéma ɔ́ ko ɖɔ gbɔn é. Mɛɖaxó Hunsa. É nyɔ́, nɔ ce nɔ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ lé hɔnjímasin, é wɛ nyí énɛ́ ɔ́. Hɔnjímasin ée è nɔ kpé nú mɛ hwɛ̌ cóbɔ è nɔ ɖi nǔ ɔ́ énɛ́. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Mi ɖótó ganjí ɖɔ lé mɛsɛ́dó ɖɔ lě e è kplɔ́n mì gbɔn ɔ́, é wɛ nyɛ ɖésú wɛ étɛ́? É wɛ un kplɔ́n mi gbɔn. É wɛ ka nyí ɖɔ étɛ́? Klísu kú. Klísu kú, bɔ è ɖi i lě e Mawuxówéma ɔ́ é ɖɔ gbɔn é. Nǔ ɖokpó tíin, gbɛtɔ́ gěgé kú, bɔ yě cí te ɔ́, é mɛ ɔ́, có yě ná kú ɔ́, yě nɔ ɖɔ lé émí lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ e Mawu sɛ́ dó é. Nǔ e mǐ ná kpɔ́n ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé mǐ ná nɔ kpɔ́n ɖɔ Mawuxówéma ɔ́ ka ɖɔ mɔ̌ a? Mawuxówéma ɔ́, é ɖɔ mɔ̌ a? Yě ná wá kpɔ́n égbé bó ná ɖɔ: "Nyi wɛ nyí Mawu, nyi wɛ nyí Klísu ɔ́, alǒ nyi wɛ nyí nǔ lě." Mawuxówéma ɔ́ ka gbɛ́ ɖɔ mɔ̌ dóó a? Mɛsɛ́dó ɔ́ ɖɔ lé lě e Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ gbɔn ɔ́, é wɛ Jezu Klísu kú gbɔn. Fítɛ́ Mawuxówéma ɔ́ ka ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe? Nú mi sɔ́ Ezayíi sín wěma ta 53gɔ́ ɔ́, è ɖɔ lé: "É cí ɖi lɛ̌ngbɔ́vú e è sɔ́ ɖidó huhutɛn é ɖɔhun." Lɛ̌ngbɔ́vú ǎ, é cí ɖi gbɔ̌ e è sɔ́ ɖidó huhutɛn é ɖɔhun. Bɔ mǐ vɛ́ sín ɖɔ lé é ɖésúnɔ sín hwɛ lɛ́ɛ wɛ sín, é wɛ zɔ́n bɔ è xo e ɖó mɔ̌ sín. Aɖi hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ wú wɛ sɔ́n. Hǔn è ko ɖɔ ɖ'ayǐ. Mɛsɛ́dó Ezayíi ɖésú ɖě e ɖo xó énɛ́ ɖɔ wɛ ɔ́, é sixú tunwun mɛ e xó ɖɔ é ɖe ɔ́ tawun. Lo ɔ́, é ka ɖɔ ɖ'ayǐ, bɔ é wá jɛ pɛ́ɛ́. Nǔ ɖěvo ɔ́, è ɖɔ lé é kú. Ɖě é ka kú ɔ́, è ɖi i. Ní mi ɖó kokló mitɔn bɔ é bɛ́ gɔvlafo, bó ɖo kɔ lɛ́ wɛ, kɔ lɛ́ wɛ, kɔ lɛ́ wɛ, mi ma nɔ sɔ́ yi gbě nɛ́. Mi ma ko nɔ ɖi mɔ̌ tɔn nɛ́. Kú jɛ́n nɔ kú hwɛ̌ có è nɔ ɖi sín. Nǔ e xlɛ́ ɖɔ Jezu kú ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, é wɛ nɛ́, è ɖi i. Mi mɔ a? È ɖi Jezu. È nɔ ɖi nǔ gbɛɖe ǎ. Nǔkúkú wɛ è nɔ ɖi. Amɔ̌, nǔɖé jɔ azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe, bɔ mǐ ná jó mɛɖaxó Mawulé dó bɔ é ná lɛ́ vɔ́ tínmɛ. Énɛ́, Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ sín wěma nukɔntɔn ɖokpó ɔ́ mɛ jɛ́n mǐ ɖe, mǐ ná xa 5gɔ́ ɔ́ kpó 6gɔ́ ɔ́ kpó. Ɖě é ɖɔ gbɔn é ɖe: "Ée é fɔ́n ɔ́, é sɔ́ éɖée xlɛ́ Sefási, bó wá sɔ́ éɖée xlɛ́ mɛsɛ́dó 12 lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é sɔ́ éɖée xlɛ́ nɔví ɖo Klísu mɛ 500 jɛjí zɛ̌ɛ́n, yě mɛ gěgé lɛ́ɛ kpo ɖo gbɛ, mɛɖé lɛ́ɛ ka ko kú." É ná cɛ́ nú we, fofó Mawulé. Nǔ e wɛ ɔ́ ɖíe: ɖěe Jezu kú é ɔ́, azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, é fɔ́n, ɖi lě e Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ gbɔn é. Ɖi lě e Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ gbɔn é. Nɛ̌ Mawuxówéma ɔ́ ka ko ɖɔ gbɔn? Jezu ɖésú ko ɖɔ zɔn nabí ɖé ɖě é ɖo gbɛ ɔ́ ɖɔ lé ényí ɖɔ lé émí kú ɔ́, azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, émí ná fɔ́n. É ɖɔ dó Jeluzalɛ́mu sín sinsɛnxɔ ɔ́ jí ɖɔ lé, é zé sinsɛnxɔ Jeluzalɛ́mu tɔn dó dó lǒ ná ɖɔ: "Mi gba goxɔ élɔ́." É ɖo xó ɖɔ wɛ, mɛ lɛ́ɛ vɛ́ sín sinsɛnxɔ Jeluzalɛ́mu tɔn ɔ́ xó ɖɔ é ɖe sín, mǐ ná ɖɔ: "Mi gba goxɔ élɔ́, azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, nǎ lɛ́ vɔ́ gba ɛ, nǎ lɛ́ vɔ́ gba goxɔ ɔ́." Bɔ mǐ nɔ vɛ́ sín ɖɔ lé goxɔ Jeluzalɛ́mu tɔn xó ɖɔ é ɖe sín. Mi mɔ a? Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é lɛ́ ɖɔ fí ɖé ɖɔ lé yě mɛ e xwe xá ayixa syɛ́nsyɛ́nnɔ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo nǔjíwǔ ba wɛ. Yě nǔjíwǔ ɖěbǔ ná mɔ wɛ ǎ, Jonási sín nǔjíwǔ ɔ́ wɛ yě ná mɔ. Étɛ́ ká nyí Jonási sín nǔjíwǔ ɔ́? Jonási ɔ́, hweví mi i, bɔ azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, hweví ɔ́, é yi ví i dó fí ɖě é ɖó ná ví i dó é. Hǔn é ná kú, bɔ azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, é ná fɔ́n ɔ́, é ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn zɔn nabí ɖé nabí ɖé. Hǔn ɖěe Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ gbɔn ɔ́, é kú, bó fɔ́n. Ɖěe é ka fɔ́n ɔ́, étɛ́ ka xlɛ́ ɖɔ é fɔ́n? Ɖó nú mǐ xa Matíe sín wěma ɔ́ ta gǔdo tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ ta 27 kpó ta 28 kpó ɔ́, bɛ̌ sín ta 26 hwɛ̌ ɔ́, mǐ ná ko jɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɔ jí ɖɔ lé è lɛ̌ ɔ́ káká bó ɖɔ lé mǐ ní ɖɔ ɖɔ lé étɔ́nɔ lɛ́ɛ wá fin cyɔ tɔn. Étɛ́ ka xlɛ́ ɖɔ é fɔ́n nǔgbó? Mawuxówéma lɛ́ ɖɔ fínɛ́, mɛsɛ́dó ɔ́ lɛ́ vɔ́ ɖɔ fínɛ́. É ɖɔ lé é sɔ́ éɖée xlɛ́ Sefási hwɛ̌. Énɛ́ gúdo ɔ́, é sɔ́ éɖée sɔ́ xlɛ́ yě mɛ 12 lɛ́ɛ. Yě mɛ e kpó é kpó nɔ kpɔ́ káká bɔ é kú lɛ́ɛ, é ɖɔ é ɖe nɛ́. É wá sɔ́ éɖée sɔ́ xlɛ́ gbɛtɔ́ 500 jɛjí zɛ̌ɛ́n, nǔɖitɔ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́. Kóyi! Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ná ɖó adingban a? Din ɔ́, mɛsɛ́dó ɔ́ lɛ́ ɖɔ, é lɛ́ dó zǒgbé jí bó ɖɔ lé hwenu e un ɖo xó ɖɔ wɛ din ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, gěgé kpo ɖo gbɛ, ɖě lɛ́ɛ ka ko kú. Tínmɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé ényí ɖɔ mi ɖo biba wɛ ɔ́, mi bo yi mɔ yě bo kanbyɔ́. Amɔ̌ égbé din ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ko kú loo, Pɔ́lu ɔ́ ɖésú ɔ́ ko kú. Amɔ̌ hwetɔ́nu ɔ́, yě hɛn ɔ́, yě ná yi kanbyɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ: "Mi ka mɔ Jezu kpó nukún mitɔn kpó nǔgbó a?" Ɛɛn nɛ́. Mɛ gěgé tíin ɔ́, yě mɔ nukúnnú jɛ wú ɖɔ lé Jezu kú nǔgbó, bɔ é lɛ́ vɔ́ fɔ́n. Amɔ̌, étɛ́ ɖɔ è ka ɖe bo ɖɔ lé Jezu kú dó hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ sín ta mɛ? Mɛ gěgé mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú ǎ. Énɛ́ ɔ́, hwe ɖě e mǐ ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá, mɛ e ná wá wa azɔ̌ ɖo nyɛ gúdo ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ ná kɛ nu dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú. Étɛ́ ɖɔ è ka ɖe bo ɖɔ lé Jezu kú dó hwɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn sín ta mɛ? Égbé tɔn ɔ́, mɛɖaxó Mawulé, é sɔ́ ná hú mɔ̌ wɛ a? Éǒ, gbeɖé, mǐ ná sɔ́ égbé tɔn ɖó mɔ̌, ɖó nǔ bǐ ɔ́ hwenu wɛ ɖó. Ɛɛn nɛ́. Mɛɖaxó. Nǔ bǐ ɔ́ hwenu wɛ ɖó, bɔ mǐ ná dó gbe mɛɖaxó Afɔwátoyimi, ée ɖo alɔ xwe dó nǔ ɔ́ mɛ dɔ̌n lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ nú mɛkpɔ́ntɔ́, tóɖómɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ lé: "Mi má nǔ élɔ́ gbɔn fí bǐ bónú ɖɔ lé è ní se lobo dó mɔ gbɛ ná." Afítáyínu.